एह् मनुक्खी जीवन लोको बार बार निं थ्होना। एह् मनुक्खी जीवन लोको बार बार निं थ्होना। इक दिन ऐसा औना ऐ, असें सुत्ते दे गै सौना। फ्ही झुनकी झुनकी आले देने सज्जनें रोंदे रोंदे, उʼनें दुनियादारी करनी ऐ, किश साढ़ै पल्लै निं पौना। एह् मनै दा पक्खरू उड्डरी जाना, जिंदू जाना सड़ी सड़ी। एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, जीना बी केह् मरी मरी। मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने, आपूं जेह्के राहे दे ओह् कुसै थोड़े बड्ढने। दुख झल्ली सज्जनो ते हस्सी हस्सी बस्सना, इʼयै मजा जीने दा, की दूर दूर नस्सना। लग्गी जान फाके भामें मनै गी निं ढाना ऐ, रुक्खी सुक्खी खाइयै बी मिट्ठे मिट्ठे हस्सना। कुसै अग्गें जाइयै में हत्थ की न अड्डने, मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने। नमस्कार, जिन्ने बी साढ़े चैनल दे दर्शक दिक्खा दे, सारें गी राम राम, आदाब, सत श्री अकाल। ते में तुंʼदा अपना दोस्त साथियो प्रदीप शर्मा। ते अज्ज अस थुआढ़ी मलाटी गोपाल कृष्ण कोमल जी हुंदे कन्नै तुसेंगी मलाने जा दे आं, जेह्ड़े कि बड़े गै प्रसिद्ध जेह्ड़े कवि न। ते कुछ म्हीने पैह्ले गै एज ए ZEO रिटायर होए न। अज्ज इंʼदे कन्नै मलाटी करवाने आं और अपनी कविता दे राहें हमेशा एह् समाज गी सनेहा दिंदे रौंह्दे न। स्वागत ऐ जी सारें कोला पैह्ले ते जी। प्रदीप जी, तुंʼदा मता मता धन्नवाद कि तुसें इन्नी खेचल कीती ते तुस इत्थै साढ़े कोल आए। मता मता स्वागत तुंʼदा। ते अस आखगे कि अज्ज दी जेह्ड़ी साढ़ी वार्तालाप दी अस शुरुआत ऐ जेह्ड़ी, हां जी, थुआढ़ी कविता कन्नै गै करचै जी। हां, चलो जी, तुस इʼयां आखो ते मैं ते अज्ज साढ़े दर्शकें गी तुस केह्ड़ी कविता सनान लगे अज्ज? हां, कविता तुसें गी एह् सनाना मैं तुसें गी, शीर्षक ऐ मनुक्खी जीवन। जी, जी। एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, जीना बी केह् मरी मरी। एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, जीना बी केह् मरी मरी। किश बंडो ते किश पियो सज्जनो, प्रेम प्याले भरी भरी। एह् मनुक्खी जीवन लोको बार बार निं थ्होना। एह् मनुक्खी जीवन लोको बार बार निं थ्होना। इक दिन ऐसा औना ऐ, असें सुत्ते दे गै सौना। फ्ही झुनकी झुनकी आले देने सज्जनें रोंदे रोंदे, उʼनें दुनियादारी करनी ऐ, किश साढ़ै पल्लै निं पौना। एह् मनै दा पक्खरू उड्डरी जाना, जिंदू जाना सड़ी सड़ी। एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, जीना बी केह् मरी मरी। बहुत बढ़िया जी। करनी चंगी करनी ऐ, करनी चंगी करनी ऐ, एह् कन्नै अपने लेई जानी। किश अग्गें चंगी भरनी ऐ, किश लोकें लेई बी रेही जानी। कुतै चित्तरकारें लाई लकीरां, सूरत इसदी घड़नी ऐ। कुतै क्हानी इसदी बनी जानी, किश कवियें दे मन बेही जानी। तां जीवन गी मत कोसो मड़ेओ, कम्म कबल्ले करी करी। एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, जीना बी केह् मरी मरी। बहुत बढ़िया। किश बंडो ते किश पियो सज्जनो, प्रेम प्याले भरी भरी। इस पराने बूह्टे गी की दिखदे छप्पी छप्पियै? इस पराने बूह्टे गी की दिखदे छप्पी छप्पियै? जे कुसै पड़ोकै पाया घेरा, लैओ हां उसी कप्पियै। किश हीला करना पौना ऐ, किश हिम्मत करनी पौनी ऐ। असें अग्गें चलदे रौह्ना ऐ, साह् लैना मंजल टप्पियै। बिच मनुक्खें बौह्ना ऐ, केह् लैना खुंदें दड़ी दड़ी। एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, जीना बी केह् मरी मरी। किश बंडो ते किश पियो सज्जनो, प्रेम प्याले भरी भरी। इस रस्तै ठोकर लगदी ऐ। इस रस्तै ठोकर लगदी ऐ, गैं पुट्टो तोली नापियै। इʼनें उब्ब कड़ुब्बें टिब्बें गी तुस टप्पी जाओ तरापियै। कंडें गी बिंद सोती लैओ, पिच्छें होर बी औंदे न। कंडें गी बिंद सोती लैओ, पिच्छें होर बी औंदे न। किन्नी लम्मी दौड़ ऐ लानी, दस्सो इसी नापियै। एह् पिच्छें आह्ले तुंʼदे स्हारै, पार टपाओ तरी तरी। एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, जीना बी केह् मरी मरी। किश बंडो ते किश पियो सज्जनो, प्रेम प्याले भरी भरी। बहुत बढ़िया। जे परखो परखी करनी ऐ, जे परखो परखी करनी ऐ, तां परखो चन्न चकोरें गी, जां फुल्लें आह्लें बागें जाइयै परखो कलियें भौरें गी, जां परखो उस परवाने गी, जो हिरखै पिच्छें जलदा ऐ। ऐवें झूठे हिरखी बनी बनी, नेईं परखो छड़ियें टौरें गी। एह् हिरखी नाता सच्चा ऐ, केह् लैना सज्जनो लड़ी लड़ी। एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, जीना बी केह् मरी मरी। किश बंडो ते किश पियो सज्जनो, प्रेम प्याले भरी भरी। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। बिल्कुल सच्च आखदे, इक कवि गै होंदा अपनी चंद पंक्तियें दे कन्नै गै पूरा समाज दा नक्शा दस्सी दिंदा ऐ। ते अज्ज जेह्ड़ा इʼनें बी कोशश कीती ऐ कि प्यार, हिरख किʼयां अग्गें बधी सकदा ऐ। ते बिल्कुल अस इंʼदे कन्नै, थुआढ़ी साढ़ी जेह्ड़ी वार्तालाप ऐ लगातार जारी ऐ। ते तुसें दस्सी देचै, 2004 बिच एह् बैस्ट टीचर अवार्ड बी मिलेआ इʼनेंगी। ते काफी बड़ा योगदान ऐ। अगर अस अपने जेह्ड़ी जम्मू कश्मीर च अगर अस कवियें दी गल्ल करचै, काफी उच्चा इंʼदा नांऽ ऐ इस कवि बिच बी। ते एह्दे अलावा तुस अज्ज केह् सनागो जी? प्रदीप जी, गल्ल एह् ऐ कि में लिखना शौकिया। जी जी। कोई आखो बड़ा बड्डा में कोई व्यस्त लखारी नेईं। ते अपना कम्म जेह्ड़ा स्कूला दा करदे रेह्, बच्चें दे कन्नै खेढदे खुढदे रेह्, उंʼदे कन्नै गै बेहियै हासे गीत गड़ाके होंदे रेह्। ते मन कीता ते कोई लिखी ओड़े, कोई बड़ा जैदा लखारी नेईं में। जी जी। ते आखो दा इक कविता तुसेंगी सनान्ना में। जी जी। अज्ज जी। एह् ऐ मनै दे बुआल। बहुत। मनै बिच केईं किस्म दियां गल्लां औंदियां ते मतियां जैदा बी अस लोकें कन्नै कड्ढगे ते ओह्दा कोई फायदा किश होंदा निं ऐ। मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने, आपूं जेह्के राहे दे ओह् कुसै थोड़े बड्ढने। जेह्ड़ियां दुख तकलीफां साढ़े कन्नै होनियां, ओह् साढ़े कन्नै होनियां गै होनियां, है ना? बिल्कुल। ते उंʼदा मकाबला करना, ना कि लोकें कन्नै रोइयै ते ओह् आखेआ कि दूर होंदियां न। मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने, आपें जेह्के राहे दे ओह् कुसै थोड़े बड्ढने। दुख झल्ली सज्जनो ते हस्सी हस्सी बस्सना, इʼयै मजा जीने दा कि दूर दूर नस्सना। लग्गी जान फाके भामें मनै गी निं ढाना ऐ, रुक्खी सुक्खी खाइयै बी मिट्ठे मिट्ठे हस्सना। कुसै अग्गें जाइयै में हत्थ की न अड्डने, मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने। घरै च घट्ट दिक्खी कुसै दा निं तंगना। घरै च घट्ट दिक्खी कुसै दा निं तंगना। दʼऊं हत्थ होंदे सदी कैसी करी मंगना। अपने गै घरै बिच होऐ तां संदोख ऐ, दिक्खियै पराया घर चंगा नेईं ओह् संघना। त्रुट्टे फट्टे खरे उʼऐ शैल करी मंडने, मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने, आपूं जेह्के राहे दे ओह् कुसै थोड़े बड्ढने। करनी दा फल असें सारें इत्थै पाना ऐ, करनी दा फल असें सारें इत्थै पाना ऐ, जेह्ड़ा साढ़ै हिस्सै होग उʼऐ दाना खाना ऐ। तां झूठ चोरी ठग्गी असें कैह्दे लेइयै करनी, भैड़े कम्म करी कैसी नांऽ गी गुआना ऐ। लेतरै दे ढिल्ल ऐवें अग्गें पिच्छें छंडने, मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने, आपूं जेह्के राहे दे ओह् कुसै थोड़े बड्ढने। हिरखै समोधै कन्नै सारें कन्नै बोलना। हिरखै समोधै कन्नै सारें कन्नै बोलना, जनै खनै अग्गें इस दिलै गी निं खोह्लना। तुंʼदियें मसीबतें गी कुसै नेईं जे झेलना, तां की ऐमें जानी उंʼदे मनै गी गै ठोलना। मनै दे खनार बिंद दुग्गे लाई संडने, मनै दे खनार बिंद दुग्गे लाई संडने, मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने। बड्डे बड्डे लोकें दा ते इʼयै ते खुआन ऐ, बड्डे बड्डे लोकें दा ते इʼयै ते खुआन ऐ, कम्मै बिच रुज्झे रौह्ना इʼयै साढ़ी शान ऐ। जफ्फियें दी जड़ इक होंदा बेह्ला माह्नू ऐ, कारा लग्गे माह्नुएं दा होंदा इत्थै मान ऐ। मनै दे बुआल कुसै कम्मै बिच कड्ढने, मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने। बच्चें गी सोआरी करी शैल पढ़ाई लैओ, बच्चें गी सोआरी करी शैल पढ़ाई लैओ, चंगै राह् चलो कन्नै इʼनेंगी चलाई लैओ। इʼनें बड्डे होई करी देशै गी सोआरना, चंगे गुण भरो कन्नै शैल खलाई लैओ। मनै दे एह् भोले भाले मते नेईं द्रड्डने, मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने। दाना दाना जोड़ियै ते बनी जंदा सेर ऐ, दाना दाना जोड़ियै बनी जंदा सेर ऐ, सेर सेर किट्ठा करी लग्गी जंदा ढेर ऐ। बड्डी परेशानी इʼयै, इʼयै बड्डा फेर ऐ। भुक्खै ढिड्ड सज्जनो ते पेई जंदी लेर ऐ। तूं बी खाई लै कोमला, भी बंद किʼयां गंढने, मनै दे बुआल कैसी कुसै अग्गें कड्ढने। आपे जेह्के राहे दे ओह् कुसै थोड़े बड्ढने। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। ते जिन्ने बी दर्शक तुसें साढ़े चैनल दे राहें दिक्खा दे, थुआढ़ा केह् सनेहा रौह्ग सारें लेई जी? दिक्खो जी, गल्ल इʼयै ऐ कि एह् जीवन मित्रो चार ध्याड़े, है ना? तो एह् ऐ कि भैड़े कम्म नेईं असें करने चाहिदे। बच्चें गी बी इʼयै गल्ल आखदे रेह् ते हून बी आखने आं कि म्हेशा अपने बड्डें दा इज्जत मान रक्खो, उंʼदी सेवा करो, जित्थै उʼनेंगी जरूरत ऐ उंʼदी मदद करो। ते बाकी एह् ऐ कि कच्चें कम्में च जिʼयां अस दिक्खा करने आं कि अजकल साढ़ी नमीं पीढ़ी जेह्ड़ी ऐ बड़ा इक इʼयां ड्रग्स बिच इनवाल्व होई दी ऐ। और बड़ा दुख होंदा इस गल्ला दा कि अपनी जवानी इʼयां गै गवा करदे न ओह्। जी, जी। असेंगी बड़ा इक मान ऐ कि साढ़ा देश जेह्ड़ा जवान ऐ, कि 65% इत्थै जवान बसदे न, गभरू बसदे न। लेकिन इस स्हाबै कन्नै ते साढ़े गुआंढी थोह्ड़े चांह्दे न एह् गल्लै गी कि एह् हिंदुस्तान जेह्ड़ा जवान रʼवै। जी, जी, बिल्कुल। ओह् अपने स्हाबै लग्गे दे ते उʼनेंगी उंʼदियें पिच्छें गल्लें बिच अस आई गेदे। साढ़े गभरू जेह्ड़े हैन, साढ़े बच्चे जेह्ड़े हैन, ओह् गलत रस्ते चला करदे न। उʼनेंगी में इʼयै विनती करना कि एह् कम्म पुट्ठे छुड़ियै और समाज च अग्गें आनियै समाज दे उत्थान लेई अपना योगदान देओ। धन्यवाद। ते एह् साढ़े कन्नै गोपाल कृष्ण कोमल जी होर, जेह्ड़े कि रिटायर्ड ZEO ते बड़े गै अच्छे कवि, अज्ज इंʼदे कन्नै असें वार्तालाप कीती ऐ ते इंʼदियां कविता बी कुछ सुनियां न ते इंʼदा तुसें सनेहा बी सुनी लेआ ऐ। ते जिन्ने बी दर्शक असें दिक्खा दे, अस जरूर आखगे कि जेह्ड़ा इंʼदा सनेहा ऐ, इसी मते कोला मते अग्गें इसी प्रचार करेओ इंʼदे सनेहा दा बी, ताकि होर ज़्यादा लोकें गी इंʼदी जेह्ड़ी इस सनेहा दा लाभ मिली सकै। होर अपडेट लेई साढ़े चैनल कन्नै जुड़े रवो। जै डुग्गर ते जै डोगरा।